سلام، سلام دوستان، دین یک برنامه دنبال ات که یکی گوشی هک بکنت. البته به زبان فارسی هم می‌گم دنبال یک برنامه که می‌خواید گوشی یکی دیگه رو هک کنید. ما اینجا به شما آموزش می‌دیم که چطور بتونید گوشی یکی دیگه رو هک کنید. البته به زبان بلوچی. اول یه سایت چه لینک چیرا همین سایت تبرد اور ثبت نام کنید. یه سایت این چنل بیحال مکنید. ما روچ پر نوکیں آموزش شما دیگه نوکیں چیز پر معرفی کنید، فیلتر شکن تمام چیز بلوچی زبان. اے نوکیں چیزے اور ما بلوچ راج ء باز باز انتظار انت کہ مارا سبسکرائب کنت اور مارا دوستاں معرفی کنت. باز باز منتوار. سایت ء تہا ساری شما ایمیل لوٹی و یک رمزے دگہ رمز پرک نہ کن. وارد بے ثبت نام کنے، حساب کاربری یاد کنے، یک برنامہ کنے، برنامہ دانلود کنے، پدا دومی گوشی کہ تو کنٹرول کنے دیم دیے. شما گوشی تو برنامہ نصب کنے، گا بسی گوشی نصب کنے، تنظیماتی ہست. کہ یکے گوگل پلے اعلان خاموش کنے اور باتری تہر و تنظیمات باتری دوینا ہرگز کنے، دوبا چیا آن ہرگز کنے اور باتری اعلان خاموش کنے، نو کائے برنامہ نصب کنے. ادام سے گزینہ ہست کہ اعلان گوگل پلے خاموش کنے، اس اینا تو وت روشن کنے، وت مستقیم تنظیمات تہر و تو آ تنظیمات خاموش کن. پدا برنامہ نصب، یہ برنامہ دانلود کو، نصب کو، ایک گوشی تہا، پدا ایشان کاری تپچا. ادا مکاناں کاری کجا شتا، چکا تماس گپتا، چکا پیام داتا، تمام اے گوشی تہا ترا کنترل بی اور تماساں آیاں چارے اور ضبطش کنے، مکالماتاں گوش دارے، چی گوشتا، چی نہ گوشتا. انچو وشیں برنامہ اور رائگانے. صرف پہ دگہ مراحل انجام دیت کہ نصب تا مشکل شما ایجاد مبی. برنامہ آئی گوشی تہا نصب کنے. پدا آئی گوشی نصب پلا دو تنظیمات تو آخر، آخر کہ نصب کو تنظیماتی کاری آیاں پک اوکے کنے، مستقیم تو آیاں سر جنان کنے، رو ہم تنظیمات تہا تو آ روشن کنے کہ اجازہ دیے برنامہ یک سرپرست بی تمام دستگاہ ہے اور اعلان دسترسی بی اور تمام چیزاں دسترسی بی تو اجازہ دیے. یک پیک پر جنائی آخر ہے، وت برنامہ اتوماتیک چاہے دومی گوشی تا گار بی آئے متوجہ نہیں کہ نی گوشی ہے کہ کنٹرول کرنا ہے، چارگا ہے. اللہ نی سر دل جنبو، ہچی آزانت نہ کو. صرف بعد برنامہ پدیگت تنظیمات انجام دیت. گپ رسیت نصب کنیں دو تنظیمات انت کہ من دیمتر شمارا گوشاں، آئی گوشی تہا انجام دیت نہ ہمیشہ. اور انچ کو دانلود کو برنامہ پائی دیمدار جنت نصب سے گزینہ کاری، یہ ہر سیں روشن کنے. تو اولی کہ روشن کنے، او دیمتر گوشتا مستقیم رو ہما چیئے سرا، تنظیمات سپر امنیتی گوگل پلے خاموشش کنے. پدا کائی دومی سر جنے اعلان ہے گوگل پلے خاموشش کنے، سیمی سر کائی جنے دسترسی منبع مجاز جنے، پدا اوکے دانلود بی. پدا جنے دیگہ دوبارہ دانلود صفر 100 تک رو، پدا دوبارہ جنے تنظیماتی کاری. بلا ہیں تنظیماتی گوشی تہا یک پیک جنے اجازہ دیاں. جنے اجازہ، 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 آخر تائید برنامہ گار بی. اور پدا کائی وتی گوشی تہا، وتی گوشی وارد ہمیں سائت پہ، اور ایمیل اور رمزہ جنے وارد بے چارے. ادا چہ پیامانے کہ ہست بوتا حتی بازیابیش کنت. یک پیک زبان فارسی کنت، چہ اردو کنت، شما کدام کہ شما ثبت کنگی. ادا کائے مثلاً چارے، ریکاوری دیتا، پیاماں، SMSاں اور تماساں. یعنی 15 پیام آخر کہ ہست پرتا جنائی، جنائی سر کاری تھی. پہ ہمیں سادگی، پہ ہمیں راحتی اور رائگان. دے پہ کنترول و جاسوسی یک راہ در کپتا، المیہ ای کار کنت، ای بیت کا مواد انجام داتا، دے نہ احتیاج تو زر بھی دے اور دے جاگے سرمایہ گذاری کنے اور دے چیز دے. چاہے گوشے سر عکس ہم گرگ بھی، ضبط توار ہم بھی، ہر چی تو اسکرین شاٹ ہم گپت کنے. بیحال مکن، سبسکرائب کن. منتوار، شما انتظار ہیں. اللہ حافظ. ہنچو کہ شما ایمیل وش کرت اور سائٹ تہا ثبت نام کرت، اے صفحہ پچ بی، اے برنامہ دانلود کنت. شان گوتی گوشی کنت. ایمیل گوتی گوشی پچ کنت، اے سائٹ تہا عضو بیت، ثبت نام کنت اور اے برنامہ دانلود کنت. صفحہ بجنت، پدا اشرا کاری شد. پدا انتظار بت تا برنامہ دانلود. کنید. دیگر مکنید. این برنامه گوشی ء چکانی گوشی کنٹرول کنگ ء اور دگہ گوشی کنٹرول کنگ ء اور آیانی پیامانی گندگ، آیانی تماسانی گندگ، آیانی شبکہ اجتماعی، آیانی تماساں تو آنی تواراں ضبط کنیں، دانلود کنیں. سکیں وشیں برنامہ اور رائگان مفت فری، انتظار مریے. برنامہ ہنچ نصب کو کہ تو وتی گوشی ء حساب نہ پچ کو، نوں برنامہ پہ آ گوشی دومی دیم دیت کہ آ گوشی شما 5 دقیقہ لگت. برنامہ پہ آ گوشی دیم دات، پدا شما چی کنگ ء آ گوشی تہا شمارا یاد دیم چونکہ دانلوڈ کنیت۔ اے عدد ءَ بجنیت اور بجنیت download mobile tracker free۔ دانلوڈ کجا؟ انتظار بوتا دانلوڈ۔ دانلوڈ کنیت، پدا گوشی کنیت، نوں آ گوشی دست ءَ کنیت۔ نوں برنامہ پہ گوشے دیم دا، خب، جنت اوکے کنت، جنت انسٹال کنت، انسٹال کنت، سے گزینہ کاری، ہر سے روشن کنت۔ اولی گزینہ شنت کہ گوگل پلے ءَ روت اور آ چرخ دندے تہا جنت، تنظیمات آیاں خاموش کنت اور گوگل پلے ءِ اعلاناں ہم خاموش کنت۔ ہمے زنگ ءَ اور برنامہ ءَ چہ اجازہ چہ منبع ناشناسی چین است۔ ہر چیز ءَ شما ہر اے سینانی صلاحیت کہ صرف کشت، اوت رو ہما تنظیمات تہا، اودا شمارا اے خاموش کنگی۔ کانال بیال مکن۔ ایش گوگل پلے تہا کائے، پدا چرخ دندک تہا، چرخ دندک تہا جنے۔ چرخ دندے تہا اوک جت، اے صفحہ پچ بیت۔ صفحہ پچ بیت، شمارا اے دومی گزینہ کہ ہمیش دیما کایاں، اے دومی ہم۔ اے بلے چائی گوشی ءَ۔ قابل ایشی ایشاں خاموش کنیت اور باتری تہا برو، تنظیمات باتری تہا، اعلاناں باتری خاموش کنیت اور دو گزینہ ہست، آیاں ہرگز کنیت۔ برنامہ خود۔ خب، برنامہ کا ایشی نصب کو، ایشی نصب کو، تنظیمات قرار بتائے۔ اور جون، غیر مجوزہ خاص کہا۔ دسترسی اور نمایش روی سایر برنامہ ہا جنیت فعال کنیت۔ برنامہ نام وائی فائی ہے، نصب وائی فائی کاری، وائی فائی شکل ہے۔ اور دیگہ دسترسی بہ اعلان ہا فعال کنیت۔ وائی فائی ادا کاری تھی، خب۔ اور نمائش میں سسٹم آر فعال کنیت اور مدیریت دستگاہ جنیت ہما وائی فائی برنامہ سر، یعنی برنامہ سرپرست دستگاہ دومی گزینہ آدا ہم جنیت کہ وائی فائی اور اے برنامہ شو نصب کنگ ءَ گوشی تہا کو۔ پدا گوشی تہا کہ نصب کو، اعلان خاموش کرتاں، گڑا کاری باز گزینہ پہکا روشن کنیت۔ پہکا روشن کنیت۔ اگر یکی روشن کنان کنیت، وت رو تنظیمات تہا تو آرا روشن کن، آ گوشی تہا۔ اور دومی، سیمی، چاری، باز تقریباً پاک روشن کرتاں، آخری نوشتہ کہ برنامہ ہست۔ روشن کرے جنے اوکے، برنامہ اتوماتیک ہست بی اور پدا کائے وتی گوشی زورے، روے ہمیں سائٹ تہا، جنے ہمیں جی میل اور رمزہ وارد بے اور گوشی تہا چارے تو پیامان تمام سیستم چارے۔ اے گوگل پلے نمائش اعلان خاموش کنے، دومی خاموش کنے، مجاز از این منبع روشن کنے، داشت تائید جنے اور انتظار بے تاکہ ست بی۔ تائید بجنت۔ خلاص۔ اے سئیں گزینہ شروعات ءَ شما لوٹ برنامہ نصب کنئے، شان کاری شرا خاموش کنئے۔ و بجنت download mobile free۔ جنت انتظار بہ تا صدا روت ایں۔ صدا کو، صدا کو ہما تنظیمات کاری کہ پہکا روشن کنئے۔ ہر یک کہ سر بجنت وت ڈائریکٹ ہما گوشی تا وت آ روت ایں روشن۔ اور قبل اشی اے باتری تنظیمات تہ بیایت، اشرا ہرگز کنیت۔ بیہار مبیت تنظیمات، اشرا ہرگز کنیت۔ قبل اشی گوشی طرف تہ، قبل اشی برنامہ نصب کنیت، شام کنیت۔ اشرا ہم ہرگز کنیت۔ اور باتری اعلانان ہم خاموش کنیت۔ اشان اور آ گوگل پلے تنظیمات قبل از نصب برنامہ انجام دیت، پس ہمدا برنامہ نصب کنیت۔ اور برنامہ کو نصب کو پدا تنظیمات حریم خصوصی تہ رویت، مدیریت دستگاہ ہمیں وائی فائی برنامہ نوشتہ وائی فائی جنت فعال کنیت، دسترسی بہ اعلان ہا وائی فائی فعال کنیت اور مجاز وائی فائی فعال کنیت۔ تمام پدا و خلاص دیگہ تمام تی گوشی تی کنٹرول تہا ایں، تو گوشی بچارے، پیام بچارے، تمام چیزاں بررسی بکنیت۔ آوک نصب کرتن، پدا وتی گوشی زورت، ہمے سائٹ ء تہا کایت، جنت ورود، رمز افشیں، ہلاس آورتن تے بچارت، پیام، میسج، اور شبکہ ہای اجتماعی پیام، توانے چیز توار ضبط کنے، توانے چاہی گوشی عکس بے، توانے رمزاں عوض کنے، تمام توانے پوری پیش داری کجا ایں بات ہچ